Bè. Basta. Ma, ma quì. Eh, forse, vuoi un caffè, vengo, eh? Ma io caffè, cù caffè cacciu male, mettu bè. Mi la cunnosca da quì, veni. Và bè. Tuttu si passa bè? Allez, on y va, eh? Sì brava, dai, brava. Maria, induve? Allora, cumu sì? Oh, cusì bellu stu magazinu, ah, vedi? Magnificu, eh? Oh, sì bè. Chì ti và, caru. Allora, eh? Vi và, eh? Hè bellu, hè più maiò, hai vistu? Stu magazinu cum'hè bellu, hè più maiò. È a partitura, una quì, una quì. Cusì ci vedi, eh? Sì, cusì vedi, ci vedi da sala, eh? Bè, sai di tuttu, sai, eh? A salute, cumu và? A salute và bè. Erami scurdati da tutti, i Salini, ah, nò? Poi lì, a pora noi, avà, avà fattu qualcosa di bè, eh? Ahi, allora, forse chì avà, anzi, vene da Colombia, eh? Sì, pocu, pocu. Chì c'hè cusì allora? A pita, cumu, ùn capiscu nudda, capiscu. Nò, nò, sì, sì. Bè, da Roma. Bravu tippu. Poi parla sempre corsu, sempre. Cù zuccaru, cù diabete, u affà, melone di cumpagnia, sai chì face a pulizia? S'intende di Bueno questa. Hà scupartu u Bueno. Hai vistu a televisione, a publicità, un tennisman. L'hai vistu? Oh, sì, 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 sì. Cumu si chjama? Hè un nipote chì, un nipote chì sà fà. Ah, mamma mia. Ùn si sà mai, ci n'andemu in Cuba, ci n'andemu in Cuba, tandu, eh. Fammi un flash. Hà da flashà, hà da flashà. À flashà, à flashà. Iè, à flashà. Poi l'orzu pà Santa Barbara è i linticci pà Santa Lucia. Ah, nò, i linticci pà Santa Lucia. Ah, iè, i linticci pà Santa Lucia è l'orzu pà Santa Barbara. U 4 di dicembre. U 4 di dicembre pà Santa Barbara hè l'orzu. Ah, d'accordu. Allora, Maria, à prestu, eh, figlioli. Hà fattu piacè di vedeti, eh. Allez.